Ai, me a ungil chodechosong el mo er a rokui el chad e ng kuk sel temel a Kausisechakl. Me a kuk tia el techall el mereng a sulir, mo sebeched el tune in el rokui. E chelecha el sils e ng medechel a 29 el klebesei e ng mo Olympic. Mo er ngii a mini game er a Belau me ng kede kuk di kauklat e clean a beluad e mengetmokl er kid el mo sebeched el welcome er tia el Micronesia me a Pacific el rokir el mei er a beluad. Te nguu el mo er isei a Kausisechakl a Michael Beck, se kuk ngar er ngii. Jackson Henry me a Ngirmang a guest er chelechang. Engdi ngak a diak kubes el mereng a sulir a temir el choit el di me er tia el me share er kid a uldasu. Ak di nguu el mo er isei e de lmuut el mo er sel secretary er a program er kid, me kuk di olbiil el mo er a Mister Jackson me lomuchel er a kuk subject er ngii, e de bo er a Ngirmang e de share a uldasu er chelecha el 1 hour. Olbiil er a Merkau, bro. Okay. Thank you, Joel, el sumak el Merkau me a Moses. Merang, kede kmal di tela el klebesei e mo start a game. Me ng ta er a purpose er aika el game a, of course, ng bring everybody together, e share a kuk kora heritage er kid me a sports, sportsmanship. At the same time, e ng kmal tuichii a Belau, me a beluulechad a mesa a Belau, me a kuk di remind er kid me se ng kired el kora siosi a blid, e clean a maurir er ngii, e especially me a di ke betok a stray dogs er Oreor. Olotebek me ng ngar er ngii a kurrenges, ng ngar er ngii a ta er a chad el ulebangch er aika kid el Ikelau me ng kired el make sure me aika el bilis a take care me ng diak el temellii a chad. E kemiu el rubak, chelecha el suelb e ng soak el mo mesaod a tekoi er a banking. Sel dengar a tekoi er a banking e ng kmal klou a belkul e ng klisichel a beluu a kmal dependent er ngii a klisichel a banking. Capital a kmal ta er a essential er a beluu. Kede ousbech el meruul a rokui el ureor er a beluu, especially infrastructure. Me a ikel kuk kedmekill el ua housing, me aika kid el public project a di require a good banking system. Me ng soak el kuk di explain me se ngerang a risk a lsekum a chad a take a borrower, ngerang a risk a lsekum a kombalii is a lender. But ng medengei me se aika el teblo el side er a lender and borrower, a ngera el risk a face. Me ng de mo understand le ngak a soak el lead er tiang el mo er a conclusion el uchul e ng ngera me ng kmal slow a ta el udoud er a Saudi Arabia el mermang. A kot, a lender, a lsekum a lender a oltobed a udoud, e ng kid a mei a risk. Mostly a borrower a diak el sal kmal take a risk. It's the lender, le udoud a tuobed er a lender el mo er a borrower. Me ng ta er a kot el klou el face a lenders, a lsekum ng lend out el mo er a ngodech el beluu, a kot el risk er ngii a political. Le lsekum a beluu a change a administration er ngii, a change a program er a leaders er ngii, me a lechub e te chad er a legislature, ng olbiil, e ng sebechir el ousbech a llach e maneuver e torkii sel loan, somehow me a lender a lose a ududel. A number two, a nationalization. Sel a kmal common e kemiu el rubak er a Africa me a South America. El di tmuu a beches el president e kmo ng uase ak nationalize er a kombalii e freeze a udoud er a bank. E ngike el lender a di lose a ududir. Diak a sel claim a ngerang. A number three, a exchange rate. Sel taem e te lend a udoud el se ng yen, a lechub e ng udoud er a Saudi Arabia, ng udoud er a EU, e a lsekum ng change exchange rate, e sel udoud el bla lend el eko er kau a sel drop a value er ngii. Me ng by the time el collect a ududel e ng mla mo low a collection er ngii, me ng kirel ngar er ngii sel mechanism el adjust to exchange rate. Of course, a number four, a economic downturn. Sel taem e a bank a meskau a loan, sel taem a economy a kora kmal stable, di sel ta el tuobed el bakl, e most of the time ngike el lender a mo meringel er ngii a collect a ududel. E number five, a kmal common er aika kid el beluu, a corruption. Ng kmal sel taem e a beluu a borrow a udoud, e aike el purpose er a udoud el kirel mo er ngii, aika el cash, sel taem e te mauas el mo er a kmo ngerang, me at the end of the day, mo diak el sebechel el return aike el udoud el te mla spend on the wrong things. Me se ta er a kmal klou el risk el bear a lender. E lak duk mo er a other side of the coin, me ng borrower, borrower ngerang a kmal risk er ngii. Ng kmal, normally, ng diak el kmal bear a borrower aika kid el risk, le ng diak el ududel. E ududel a ngodech el chad. Di sel ta el omnga ududel aike el chad. A most er a kot el klou el risk a lsekum ke borrow el mla overextend, me a ability er kau el mo return a udoud a mla mo tight e le ng ke mla go beyond er a ability er kau el return a udoud. Sei kid a kot el klou el risk. A number two a lsekum ng change a rate er a lending, sei kid me se ng prime, a interest rate er a London, el change a rokui el prime, me a lechub e ng prime rate er a kid el Federal Reserve er a Merikel, e ng sebechel a, I mean, a lender el change a rate, me kuk kau a metemall e le ng di kuk el mas el mo er bab a kid el monthly installment er kau. Especially a lsekum ng loan el ikel ngar er ngii a variable rate er ngii. A number three, a rating impact. A lsekum ng borrower a di bo late, a lechub e ng di bo ngar er ngii a issue er ngii er a kid el loan el bla lengai, e ng sebechel tomellii a rating er ngii. Me a lsekum a Belau a mla loan er a whatever country e mo late, e ng tomellii a rating er kid er a ta er a klebesei el udoud el borrow, a Dun and Bradstreet a mo meskid a bad rating, a lechub e ng Moody's, e kid a rating agency. El meskid a mekngit el rating, e mo meringel er kid a borrow next time around. A number four, a talking about collateral me a guarantor. A lsekum a, let's say, a bank a borrow a udoud e ousbech er a full faith and credit er a government er a Belau, e ng kmal kirir el careful, e lsekum ng metemall, e a, of course, a government er a Belau have to bail them out. Me ng kmal kirir el careful el kid el language ngar er a, let's say, kid el promissory note. E number five, a tekoi er a income strain. Sei a taem e kede borrow a udoud, e ng mo strain a cash flow er kid, me ng diak sel harau, me kede kuk mo default, me kuk mo er kid a kuk bebil er a llach me a ikel issue er a sei kid el promissory note el bla lesign er ngii. E sei kid el number last, a default. A lsekum ng mo default, e tiang a mo tekoi er a llach me ng sebechir a ikel beluu el sue er kid. E sel sue er kid, kede kmal metemall a chisel er a international community. Ngar er ngii a beluu el mle borrow a udoud e mo default e diak el pay, me ng te mlo er a court er a kid el ICC, e uriul e sel beluu a mlo mesterir a kmal mekngit el rating, me ng di mlo diak a chad el sorir el invest er sel beluu, e mo diak a chad el sorir el mesterir a udoud el sel loan. Me ng kid a kmal di kid el careful. A ulak mesaod aikang, el chelecha el taem e ng ngar er ngii a kumdasu e ng dirk sel loan er a Saudi Arabia a dirkak el approve er ngii. E a kurrenges er a rechad er a NDBP e te kmal mengiil er ngii e kora mla mo meoud. Me ng diak kudek me se ng ngerang a issue er a Olbiil. Ng di tia kid. At the end of the day, a rechad er a Olbiil a kid a understand me se a risk a diak el kid el borrowers. A risk a ngar er a lenders. Me a lsekum kid el borrowers a ngar er ngii sel confidence er kid el pay back a ikal udoud, e ng diak el kid el medakt el sign a babier e offer a collateral. A uleko offer a collateral, kau ngar er ngii a confidence er kau el return a ikal udoud. A lsekum ke mo medakt el sign a babier e medakt el borrow a udoud, e merekui el kmo se diak a confidence er kau el pay back. Ng di ulak melekoi er tiang, a ungil er tia el loan a mo er a NDBP, a NDBP is the one that makes a credit decision based on a criteria, el tirke el rokui el borrowers, me ng kede depend er sel knowledge me a professionalism er a rechad er a ikal bank, and especially NDBP, el tir a mo assess me se te ua techang a ki mo olab a ikal loan el mo retail el mo er tir. Me ng to me, it's not a non-issue. Aki di ikel loan el mera e ke rubak me se di mclose a medam e msign er ngii me ng udoud. Le risk a diak el kid, ng tir a mera make a risk. The meantime, a kurrenges el kmo ng 100 el applicants a mengiil e ng mo kesonges a udoud, me tirke el kuk mla ududir, a base a ikel collect a bank el me recycle el mo er a chad el borrow er a chelecha el taem. Me ng betok a ureor el kede mekill, e ng di kede kmo disappointed a ng mo ta er a buil a merael. Tiang a, my understanding e tiang a mle taem er a 11th OEK, e te mle entertain er ngii el loan, e ng mo 12 OEK dirrek el pass. Me ak mo se ng tiang a kmal ungil el techall el mei er kid e ng kot a ngar er eou el rate er ngii. Sel mei er kid el ikang, kede di me a opportunity le ng at the same time, e kemiu el rubak a lsekum ng kede mo nguu tia el loan a ta er a klebesei e kede mo pay back er ngii. Bo lungil a ngkled, a rating er kid a kmal mo ungil. In the future, ng soad el borrow le ng kmal ngar er eou el rate er ngii, me ng diak a bekul de bo er a ua ADB, me a ua IMF, kede kmal di mo er a se leader er a Saudi Arabia, me se tela el udoud a sebecham el borrow, e te kmal di meskid. Ng diak el ngerang el chelechang a ng mo omolt a ngka kid el president er a NDBP, el ouchais me se ng mlo check a kid el data, oleko di sel a udoud el ngar er a ikal bank, ikal foreign bank a bekord a ngar er a 370 some million dollars. E a udoud el loan el mei er a rechad er a Belau a kmal di 7% er sei. Me kid er chelechang a di ua iad a kede di collect a udoud el mei odurokl el mo er a outside, el mo benefit er a outsiders. E kid a kmal kekerei a de benefit er a kid el FDIC loans. Di part er sei a kid. Ng part er ngii a llechud el kot el restricted a kid el bank el foreclose a loan. Ak mo kede rullii a llach el kmo el uase, ng kemiu el FDIC insured bank, se kmal, se kemiu el meskemam a loan el 30 years, el mo er tirke kid el lomekdechor a blirir. E ng ngar er ngii a power er kemiu el foreclose, a lsekum ng ngar er ngii a default. Engdi, sel bo er a foreclosure, a first priority a rechad er a Belau. Me ng you're taking it from one Palauan to another Palauan, e ng diak el kuk metemall a constitutional provision er kid el mo er sei, el kmo se only Palauans can own property. Another option a kmo se sel bo er a taem el mo foreclose, e mo mesterir a rechad er a NDBP me tir el refinance er ngii el nguu tia el note, el pay er tia kid el bank er a Merikel. But we need to come up with some kind of a better mechanism, a better law, le kede kmal lose out a ikakid el techall e ng betok a ududed el ngar er a ikal bank, e di a sebeched el mai, because a llechud a di kid el mengelebus er kid. Me ng hopefully, ikal leaders er kid a omes a ikakid, e ng mo kid el nguu a ta er a limosk er a banking el mei me ng telkib el olengeseu er a administration er a Surangel el kmo se let's improve er a banking system er a Belau, le tia kid a ta er a slow down a ikakid el development el di ngar er a chimo el chad er a Belau. A kot el ungil er a loan sel de ngar el mei di kid el meruul, e ng a udoud a di kiei er a Belau, me kid a di benefit a ikal udoud el deposit er kid el ngar er a ikal meklou el bank. Ua ikal e bo er a idung, tia el chetemem a kmal klou, kmal klou a value er ngii. You should be able to get a loan el meklou er a kmal ungil building er tiang. Ng di obo er a bank e te kmo se, sorry. Oi. Ng diak a capital. Interest a kmal ngar er a bab. Me ng diak a title insurance el soam el lousbech er ngii. Me ikakid a di becomes a impediment el mo er a ungil mera el economy because a banking system er kid a kmal dirk antiquated. Me ak di kmo ikakid, hopefully somebody will listen to this, olengeseu er a NDBP me a rechad er a Olbiil me sel mo ungil sel loan er a Saudi Arabia. Ke mesaul. Ng di a kot e sel loan er a Saudi a ak mla look into it e ng ngar er a Senate er chelechang. Me ng sei kid e ng ua mle pass er a House e mo er a Senate, tia el mlo merek el Olbiil, me a Olbiil. Me ng sei kid a ng di de kudengei el uase ng ngar er a orreked er ngii me ng diak el tobed. Ng di sei ng kmal low interest er ngii dirrek el se di 15 million. E ng kele blechoel mengitakl er tia el sovereign wealth fund. I see. Se ngar sel sovereign wealth, kora bank er a Saudi el olengeseu er a beluulechad el rokir. Tia kmal kumes a ikel, me tia kmal kekerei. Me ng a di question se kumes er ngii a se ng ngak a kuk diak kuai kemiu kuk ngar er a murt er a tekoi er a business e mdu er ngii e ngar er a skuul e mla meruul. Di sel diak, a kumdasu e kede mengil me se ng ngeru el tekoi a kot a individual loan. A rechad el individual. Ongeru a ua ia business loan. Me a ongedei a government el make loan. A kumdasu e ng kired el omes a ikakid e mengiil er a mera el tekoi se kid el sel ngak a mla mengeriil, me ng ngak a rubak a dirrek el ta el taem el mengeriil a blals. A rrang, sel dongerir a blals, kede mo mekngit el chad e kot el merek. I see. Tara a rebebil er kid el kuk kmal di mla loan e merekong kall, kekerei me bo el ta el art er tir. Ng di ng mera el sei kid el tekoi er a collateral. A kmal kot el sei kid el address er ngii by law. Le chelechang a ng sebechem er chelechang el ua bank, el foreign bank, sel lsekum, let's say default, e ng sel se mo a NDBP a mo ngar er a sel blals. E mo harau er ngii. Ng di ngar er ngii a part er a llach el uase sei kid el mechanism er a uase ng mekerang er chelechang e ng ua chutem a NDBP e merekong e pay er ngii, o pay er a foreign bank. A kumdasu e ikakid a kired el, e di tuokl e di kired el rullii el uase kede mekerang er chelechang a ikal bank el olab a ududed. Sebeched el melai a loan er ngii. Some years ago, ng ngar er a 5 years ago, e ak mlo metik el uaseng 11% er a udoud el ngar er aika el American Bank er a Belau, me a sel bank er a Sina, Taiwan, mla er ngii. Sei kid a kede mo loan er a 11% er a deposits er a rechad. Belkul a sei, 89% er a udoud a ngar el mo er a outside. Me ng ak dirrek el omdasu er ngii el tekoi el uasei, tia ngera me ng diak el sebeched el ududir kid a, me a lomes me a rengeleked a mo mdu er a skuul, aika, tia ngera me ng diak el sebeched el rullii el mo uaisei. Me sel, ng di sel kmal tekoi el kmal meringel er a uldesuek el uasei, aika el ududed er a compact, ngera me kede olab el invest er a Merikel. Of course, ngar er a sei a negotiation er a compact, a Merikel a mle uasei aika ududir el omeskid el harau er kid, ng di aika sel harau er kid, aika a mo ududed e ng ungil a ta, a temed, me a debed me aika el lolab a Merikel. Ngera me ng diak el sebeched el ngmai, especially oil all time. E a mla, kemedengei, tia mle telang, 60 million, 70 million er a kot el tuobed er a 1994, 96. El aika a mla omolech el mo ngar er a 400 me a derengel million. Ngera me ng diak el sebeched el mo er a development bank er kid. E sel mo er aika el bank er a Merikel me a investment er a Merikel, e a rechad er a Merikel a mle meruul a blil e meruul a siobai er tir. Me ng diak el make sense to me. I see. Ak remember se er a kot el mer tia el Belau a Phil Flores, kim a Mark Fish, te mle open er tia el Bank Pacific, a ta er a kmal mle sorir el meruul er ngii a kmo se, sorir el mo er aika kid el long term mortgage, aika el up to, oi, ng uaisei. E dirrek el kirel el mo er ngii a llach, el kmo uasei, ng ngar er ngii a power er a bengkir el foreclose er a default, a lsekum ng ngar er ngii a foreclosure. E ng sorir el foreclose, e nguu sel title er a blai me a chutem el mo er a bengkir, me te hold er ngii, e solang e mo er a auction. E se kid el mo orrekedii sel title, se kid a mo violate er a Constitution. Le ng diak el sebechel a bank el, or any entity el own a title er a chutem er a Belau. Se kid a, el ng kired el rullii a llach me se, ng sebechir el own it on a temporary basis, el purpose er ngii a di mo foreclose. El mo sel taem el pay off, me ng sebechel el el di kora di temporary, kora Merikel holder in due course. Tiang a legal term, e. Te di hold er ngii until sel foreclose e te nguu el mesang a chad er a Belau. Ng di diak el hold er ngii el kloklir forever. Ng di me a medal a ududir. Ng di el bo el purpose er ngii a medal a ududir. E a Phil Flores a sel taem a kmo se, ng kiriu el rullii se kid el llach. Ak remember sel taem a ngak kid el, Johnny Reklai a mle entertain er ngii. E te di uleba el mo merek, kuk merek a ta er a Olbiil, e te kuk ngasech a bebil, e te di mlo el mekodir. Di tiang a uchul ng kot el ungil, e te kid a, this is how it works, e. A local, aika kid el FDIC bank a ousbech a ududir el meskau a loan. E solang e sel omsain er sel promissory note, aike te pak el mo betok, e solang a uldurokl el mo er a Wall Street, e tirke el ngar er a Wall Street a mechar aike el note. E sel mechar aike el note, e te lmuut el inject a udoud el back to the same bank. E ng mo kloklir er a Wall Street. Oi, e sel collect aike el udoud el every month, e te remit el mo er a Wall Street, e ngar er aike el percentage el hold el ududir el process e maintain aika el udoud. Me ng, everybody, tol tax e me, te tiang, okay. Everybody wins. A bank a win, me tirke el ngar er a Wall Street a win, me tirke el, e dirrek el guaranteed by FHMLC. It stands for Federal Home Loan Mortgage Corporation. Se a guarantee aike kid el note up to 30 years. Me a ulengot a ngar er eou el rate er ngii. A re Guam a kot el beot a dolai a loan er ngii le ng aike kid el program a ngar er a Guam el 30 years. Me a rechad a sel afford a kmal ungil blai. Me ng, o kmo ng mera er a Belau e, Ngirmang, why you should you pay a loan er kau el di 10 or 20 years? Ng diak mo dorim e kuk soak el sal kmal klou a monthly payment er kau. Ng diak a, a kumdasu, a problem er kid e sel, a kumes er a news er a Merikel e sel bo el bekid a tekoi er a makit er aika. E te mo mention a rua aika, JP Morgan. Te mo mention a tirke el chad el oungerachel aika el udoud. Kid sel bo er ngii a problem er kid, e kede mo mention a rechad er a Olbiil er a Kelulau, dirkak a ta el oungerachel a udoud. Sei a difference er kid me a ngar er I see. Me ngka el manager er a NDBP, me ta el taem el kungedecheduch er ngii a sei, a problem er a board, especially er a NDBP, a diak el banker. Ng diak el understand er tia kid el mo saod er ngii el tekoi el uasei. I see. Ng whole department in itself, whole ministry. Di government di review, tel government, tel kid. Oh, I see. Betok a, olengeseu er a government me te oltobed a decision. Se mo er a kakerous el, I see. Business me a kakerous el. Ika me ak pasang sel tua, omes er tir me ak kuk, mainland China, a ngar er a mo kid el mlo, di ngar er a delongeled. Ngar er ngii a room er tir sel letu e ng sel ngii, tia sel Sina a ngodech el beluu. Se record a bek el tekoi el duubech er a Sina er a bek el sils. Imo, the only country have a daily, ngar er a klai el record, kmal di mo, kede so, kmo a history, kede, tela el me, tela el ra kana mo, ia, ng ochotii el uase a Sina a mle ua ngera. Kmo er a keizai, me kmo ua ngera, ngii di el keizai, ngii in the industry, e te ochotii el uase ng kirel ker. Kid a diak. Diak. Diak, kede kmal ultuil er tirka kid el chad e tir a mengilt el mong e diak el siketerir a profession el mo olengeseu er tir. E di, sel mo orrenges er a remerreder er kid, te butse el diak a ngera el lodengei, te uase, kemam a ngar er ngii a ki modengei. A cheldecheduch a diak el ngar er a delongeliu, ngar er a delongeliu a profession me kom siketerir a profession me bo ledengchokl. El otobedii a kot er tia el mondai er kid, tia el mondai er a Belau el mla mo lluich el rak el dosaod er ngii. Ng ngar er ngii sel tekoi er a Merikel me se, don't self-medicate. Kom ser el dirkak el omkar er kau, le ke bo lemam kid el kar. Bo mesa toktang, prescribe a mera el kar. E ng mo ungil a bo diak a rektem. A se pandemic a ta doctor a se. Me ko lulu, me lak mo toktang er a YouTube. Oi, se. It's a subject el kumdasu er a Belau at this time. Betok a opportunity el domes e ng soal me metik a mei er a Belau. E a mondai er ngii a mla ua tia el Four Seasons er a kuk er a Shorts, e. Uaisei, ng Four Seasons. I see, Four Seasons. Ng ua lak dekora medengei el uase tia sel kot el klou el tekoi el bla lodersii a kmu te ua ta el mer kid. E kau toketok a mekekerei, ai, you know. Tia el diall er a Siabal a kmal di, o, di se kid er a rokui el tekoi el mo er ngii. Te ask emergency me ng mer Belau e mo uid me a sera el mo, that's another story. E di kid a release er ngii, e mo kau toketok el uase, ngilai a sera el melliu, ngilai a sera el mellam. E te la ludoud a bo kulai. Ngike el, kede mla mo cheroid er tia el, e tirka friend er kid, olkuk te enemy. I see. Kede kadedu el uaisei. I see. Me kid a sometimes e kede kmal mo cheroid er a mera el subject, me ng sulang er a kmal ungil el uldasu. Di, ka na mention a Four Seasons, me di make a small comment. Ng ngar er ngii a tekoi er a Merikel el kmo sei a charm a diak a sel di ortii a lukel. A bird don't shit in its own nest. I see. Se belkul el kmo sei a Four Seasons el ta er a kot el ungil a ngklel er a resort er a beluulechad, a diak a sel mer Belau e ortii tia el investment er ngii. Tirka aike el rokui el mesuub a lmuut el ngar er a bab er a EQPB er kid el international. E kid a dirk orreked er ngii, me te ko diak el make sense. Me sei, a Four Seasons have a name to protect. Me a rechad el obo tirka el limosk er a beluulechad. Me lak dekesuk sel mle, ko me a kar tirka already, a standard er tir a lmuut el ngar er a bab er a standard er kid. Kede di medakt a delep, so that's a very, very basic answer. Kabo. Okay. Eru el Sandei a mla me mong e, me a medengei el uase, ng tilobed sel iuatas a kerrekeriil el uase, sel ultuteklel a Olbiil er a Kelulau me tirke el ta el chad er Belau el mlo dmak el ultutakl er sel ngesecheklel a olengel a ralm, a sewer er Belau er a 105 el basent el uasei. Se dimlak, Olbiil er a Kelulau a dimlak lekengei er ngii, me ng di a resolution el omekoad er ngii, me ng kirel mad, e ng di te mlo er a kerrekeriil el stop er a PPUC, me ng diak lolai. Tia el 105 el basent. Te mla kerrekeriil, sei kid a, e se mle kirel mo oureor, sel omelai er tia el ngar er a bab el olengel el 105 el basent, te mle kirel omuchel sel ongeru el buil. Ng di tia el court case a uchul me ng mle stop, ng di court a dilu el uase ng sebechel a PPUC el melemolem el melai, tirke el sebechir el harau. E merekong e ng di diak longimed a lmir, e ng di sel lsekum ng mo mesisiich a court, e te orreked aikei, a lsekum kuk mo mechitechut, e te kuk di apply el mo er a kirel a olengel er a lmir er a ta er a klebesei. Sei kid a eru el Sandei a mla me mong e ng tilobed a iuatas el uasei a rechad er a beluu me a Olbiil a mlo mechitechut. Le PPUC a ngar er ngii a klisichel a board er ngii, el ongasech a olengel a ralm me a sewer, e a sel piual obis er a Minister a Finance me a obis er a President, sel lekengei e ng mla mo merek. Ng sebechir, te sebechir el, e a Olbiil er a Kelulau a diak a klisichel el kuk soiseb, sel lerellii a llach, e te ngilai a klisichir el msa a board me a, me sei kid a siasing. Ak ngar er a radio, ngar er ngii a mechas el ko el mer ngak el kmal kid el reng, ng ta er a melekimed a lemei. E merekong e sei kid ngar er a last week, e mle ngar er a 400 el chad a rechad el bla lekimed a lmir. 400, e? O, 400. Me le tirka el chad a di nguu a lemei me aki mla record. E kid a medengei el uasei a ralm a kmal klou a ultutelel. Me ng a rechad er a Olbiil er a Kelulau a kmal, kede mereng a sulir e te mlo melasem el stop er ngii. Ng di kuk er sel rak el uleakl ngii a mlo diak el sebechel. Me ng kirel ngar er ngii a omesodel, a omesodel el meklel tia el mondai. Le ng kmal mechas a renguk er ngii e kemiu a kmal medengei. Ng diak di el kid a beluulechad el rokir, a ralm a kot el klou a ultutelel. A ralm a klou a, kemam a dengki er kau el mad, me a dengki er kau el mad, me a dirrek a kelem a bo lak. E ng kuk, se bo lak a ralm me ng lmuut el kuk meringel er sei. Me ng le sebechem di melim a ralm e chad el mo beteket. Me ng kora ikang te mondai me a mengetekled a medengei. E me lmuut er a chelsel sei ng kora a rechad a di lmuk. E a rechad a melemolem el di ka, I mean, hark, kmal di ngak. 200 a mam, e ng 400. E a rebek el chad a mla mengedecheduch er tir el chad a siobai me a ta el chad. A 100 el basent, me ng kmal, e mera el tekoi. So 105% a kmal apply. Me ng le a ralm a 24 el basent, e a tia el sewer a okai me a ta el basent. Me ng kora mla mo choit, e a rechad a melemolem el suffer, mo chuarm er chelechang, e mla mo choit. Me ng ak omdasu el se, oi, tial, tiang a ngar er a deruchellel e a delbai a crisis. Tia bkais el mong. Tia mle kirir se kid, me ikang a rechad, a leaders a mo kldibel. E mlo ko tirke el siki a osemeklel tia. E smodii. Ikel tekoi el uaisei er a lemeseseb a dengki er a Imeliik. Ng diak a dengki. No, a President Toribiong a mle declare state of emergency. E fire a rechad er a board el rokui. Oika, me a management e ng ultuil er a president el mo sumeklii. Tiang, me er chelechang e ng crisis. A sel kmal mekngit a renguk er ngii a kmal. Ouchais er kemiu a rechad er a Belau el rokui. Kmal mekngit a renguk er ngii a kede omes er a TV, er a remengetekled el merael er a beluulechad. Te ngar er a meklou el overbearing el ongdibel, ngar er a party, a president me a rechedal. Bo lmuut er a rechad er a Olbiil er a Kelulau me te teloi er tir, a re governors. E kid a ngar er a kmal meringel el chelebuul. E kede omes er tir, diak di le a uchei er sel, me a beluu, me meliuekl er a beluulechad, me aika el omerolir a kmal di ngii me a, sel kumes er ngii, di ngii me a rengalek a lomes a rechad el meringel me a rechad el di dibus. E te kuk di ko oldingel a bek el di mei merael. E lomes er tir a katuobed er tir el tuobed me a lua a kuiruul me a siasing er tir el ouparty el ikang, ng di kid a rechad er a Belau a kmal diak kudengei er a rengelekel kid a kuk ngar er a sel ta er a rol el dimlak a sebeched el kongei a uaikei kid el tekoi. Dimlak a sebeched el kongei a klengar er kid el mla metemall, me a lechub e mo metacherbesul er a ta er a klebesei me kede milkiis el uasei ng diak. Tia el beluu a kirir el merael el mo tia kid. E a remengetekled a mo tia kid me kede kuk milkiis el uasei kede stop er a kabelment er kid. Ikal, tiang a kmal a kumdasu er ngii e omes er a beluulechad el rokir. Omes er a beluu er a Africa, omes er a beluu er a Merikel. Te mla mo oumarch er a rael a rechad, e mla, le ng mla metemall a klechad er tir. Mla mo oid a kabelment er tir me a bebil er tir a di kaurerir, te mekisel. E a kumdasu a ngii di el beluulechad a lsekum a ralm a mo uaisei el ngmasech el 100%, e ng guarantee el change a kabelment. Me ak di nguu sei kid e, ng di kid a sel lolekoi ngika el rubak, kede ousbech a medok, me kede locha kuk ua di uaisei kid, ng di a kumes e ng ua ikel molekoi er sel ta er a taem. Kede kora di karuruul el kung e di meruul chised. Especially a rechad el olab a obis. Me te di kid tia el, me te bebil er kid e sechelid me ngak a dirrek el ua merengalek el melekoi er tir el uasei, kemiu a ko feel el uasei tiang a metacherbesul. Le ngak a kmo ngar er a kabelment e diak el uaisei, me a lebo ak mekiis el osiik a cheldechulel. E mo outoketok e mo meruul a ultutakl er a kort, e mo march er a rael, me ng kora el osiik a cheldechulel tiang. Di tiang a kired el stop er ngii. Kired el, me ng, ak kmal olengit er a rechad er a board, me kemiu el chad er a PPUC, hal, lak mongimed a iker a rechad. E di le kemiu el as individual worker, el oureor el kemiu a chad er a Belau, el omes er tia el di mla metemall e stop er ngii. Kom refer, kom mla meredek me ng diak, ng diak ki mongimed a, me ng kmal, kmal. E me ak kmal ouchais er kemiu. A lsekum kom rullii sei, ak mo defend er kemiu. Bo osiik a rolel, e le ng diak a sebeched el omes er tia el uaisei. Le ke mak lua tirka el mechas a oudengua el mer ngak er a, me a meklou el chad a kmo uasei, tia kede mekerang. E kid a ngar er a Oreor a kmal telemall, e ngar er a Babeldaob, Oisab, e ng diak a sal ousbech aika el sewer system, di kid a ngar er a Oreor a, rechad a ngar er a Oreor a, okai el basent er a rechad a ngar er a Belau. Kede kmal affected. Me ak kmal diak kudengei, ak olengit er kemiu a rechad er a Olbiil er a Kelulau, kemiu el kuk omtechei er kid el uasei me mstop a omerael. E bo mdengchokl e mo omes er tiang, me a smerii a simbr. Mo omes er tiang. A rechad er a House, elii a mle kiei er a Olbiil er a Kelulau el mo pass a midnight. E pass a second reading, me a third reading, tia el supplemental budget. Ng di kuk rechad er a Senate a diak lengereim, te locha mo dedu er a sils, el uasei te mekerang e sumecheklii. Ng di ng kirel uaisei. Me dolengit er kemiu a rechad er a Olbiil er a Kelulau, me a remerreder er kid e a kemiu a chedad, e obekud, e ocheled, e ngeleked. Ka bo, ka bo. Aisei, te locha kmal meringel tekoi. A 105% a kmal meringel. Kmal klou. Kmal klou. O, e le ngak a kumdasu a ta er a uchul e ng kmal expensive aika el bomb, aikang a kmal klou el dengki el longa er ngii. Uaisei, e. Tirka ng diak el sal mal meduch, me tir a diak lomondai er a diak a belkul mondai. I see. Kmal di omtab er tir ng diak lomondai er a diak a belkul mondai. Mondai er tir a uase, e le kmo ng uase, a lsekum ngar er a bilas, e te la klebesei, te la klebesei el mo er a uleai. Me a sel kot el solution el uase, me a se ko kim di le rullii, di. Oh, I see. Pero kultekoi, 30 minutes e kmo. E a development a di ngii el okiu el sel. Se er a lebo er a New Guinea a president me a ua Caleb el sign er tia el ikel compact. El ouchais a uchul, me se a by the time el mei e di mle se kid el sils, e kid a bai a meeting er a Maiong. Me ngak a mlo, ak bo di, me ak kora, me ak bo dosiik a chimak, me ak kahal. Mekerang e kemiu a ngiluu a, ak kmeed el ngar er a 900 million. E kid a mla nguu a chetemed, me a debed, me a el tedem sam er ikel. E a FSM a dimlak el, e nguu a 3 billion. O, me ak, ng diak el make sense. E a lebo er ngii a mekemad, e kom mla ngasech a rechad er a Sina, rechad er a Russia, te mei mluut er kid, kid a mle sel tia el mlo merek el mekemad er a Siabal. Kid a mlo, tia el mekemad, e te mo mesaul se tia, FSM a klou, betok a rechad el ki me aika, me ak mo ng tia chutem sel dousbech me a beluu, oleng a ultuil er a, aika, me a ku, me ng dirrek el kuk mla mo mesa er ngii er a last month er a kumes a news. Rechad er a Merikel a oltobed a 2 billion. 2 billion. El mo er a rechad er a beluulechab. Kirel a project er tir me a ureor, investment er tir, el kuk diak a, ng cheroid er tia el 3 billion el mo er a rechad er a beluulechab, me a rechad er a, me a Siar me a, E ng ngar er ngii a dongu er a mo madam di ikel ngar er ngii. Ngar er ngii. Ngar er ngii. Uaisei. Bak ko tia sel. Bo mosuub er a Iberulab, a bang a di mo repeat er sei. Bo mosuub er a Iberulab, they are looking within. Especially tia kid el tekoi er a dui. Le ng like you say, obor a Yap me se, ngar er a ta el obor a kort a kakoad a dui, te kuk unheard of. E kid a, di te kort di mui er a dui me a chutem me a kakoad er a chelsel me a. Interesting. Kabo. Yeah. Ng, a subject er ngak, a treatment er a government er kid el mei er kid. Ak mlo er a, a rokui el chad a di medengei el uasei a kldemam er a Kambes a mle accident. Te mle refer er ngii el mo er a Huiriping er se er a ongeru el ureor. Te mle oil me ng ousbech er a ngar er a bab el ukeruul. Ngak me a Ngirmang a mlo oldingel er ngii, ngka el rubak a mle mechesang er a Babeldaob el urerel. Ak, io, me kede oklumeked a dechor er ngii, el kora oker er ngii er a, se a ukeruul me a ngerang. E te dmeu a rechad er a blil a bulis, e a rechad er a blil a bulis. Oh, yes. Fine. Loba invoice er tir el lak mharau a 105 el kluk e ng diak mngar er a ambulance el mo er a hospital, mo er a airport. Askus. Me ak kora kmal omes er tir, me ngii el Kambes a meringel a bedengel e mla tobed a udoud er a. E diak sel louding me ak omes er ngii. E a lak el harau, diak sel. Kede otekii a taxi. Se a state, me se, a lak el harau ng diak bo el tekoi tia. Me ak mei mo go through a system el de kiei er a chelsel. A lsekum bo chuid a, a lsekum a, let's say, a tia Belau a mo chuid er a social security number er ngii er a one letter, one word. E te charge er kau er a $5. A lsekum ke mo melai a copy er a social security er kau me a, e te charge er kau er a $5, $10, e te charge er kau. Mo melai a copy er kau er a ngii di el part er a government, te charge er kau. E kuk recently, a bo mfile a babilngem er a kerrekeriil, ke melai a babilngem er a kerrekeriil. Hal ko uaisei er kemiu, tia kid el submit. A mengereker, harau a tax. 50 cents a chimo el copy. E oba el omdoud er tir. Tirka el chad er a rua kerrekeriil, me a rechad er aika el rokui el company. A udoud er a tax er kid, e a oba mprint er a babilngem er a kerrekeriil, e tela. $2. Ka mesa. Tia el government. E mle 50 cents e $2. E a de bo er aika el print shop e ngar er a 15 cents me a 20 cents. A lsekum ke te mla di remuul a ko aika el rokui el tekoi el di mengereker er kid. No wonder e betok a udoud er a government. Le omdu er a government el uase ngilai e mla mo er bo me a tekoi el uase mharau er a invoice, a lak e ng diak lenguu a ambulance, diak lekoi a ambulance. Ua government e te ngar. Di ulem a sal ngar er a court a interesting le te mla budget er tir a national government. Me aike el rokui el dosang, aike el rokui el dosang, aike el di mo ududir el di tir spend, their own discretion. Ng diak le mekul a system el kid a, diak el ongtir a rubak e ngii el mengereker. Me a lechub e kuk ngar, kuk am charge er a public el uaisei. Ng diak el ngar er ngii a techall el kirem el ouchais er a buai el uaisei tia kid a mo uaisei e ngera uchul. E mo oikar oingerang. Sel, o, a uaisei. Tirka a torros er kid. Torros er kid. Le omharau a dengki me a ralm, almem. Me te charge er kau er a tax. Alii, ng diak a chimo el tekoi er a Belau er chelecha el taem el mousbech er a government e ng tada. Alii, e a ngak a mengedub er a, ngike el ngalek er tia el blai el chad er a news, Delani. Ngike el graduate e Jackson el weekend. Oh, wow. Oh, se er a next month. Me ak kora metitur er ngii el uase ng graduation er kemiu er oingerang. Me sorir el mo er ker me a government se ng diak, sorir el mo er ker me, sorir el mo er a gym, e te kiriu el pay. Sorir el mo er a Maiong, kiriu el pay. Me kululuuch er kemiu tirka el ngalek er a Belau, e kemiu a mla mo tumetum el ker er kid el uase a kot, tirka ikid. A rengelekir. E a kede mla mo mengesimer er aika el facilities el protect er a rengelekir a kmu te rua tang. E a graduating class er a year 2025 a diak lenguu a best service er a government. A ldu de bo er a gym, le gym a, ng kiriu el pay, dirrek el mo er a air condition. Too many excuses. PNCC me a PNOC, PNCC me a PCC. Me aika, kede harau a bill er kid el harau a PGST. A rechad er a Belau a di kmedung, e te kudmeklterir el mo diak el kiei er a Belau. E ngak a soak a ikel tekingem. E tir a outuxedo, ousuit, ou three pieces, e okambai a melim a uain, e mera el siasing e tir a oltetir er kid. Mo er a society el kiei er a sel. Aika kede mekera correct el tekoi el a lsekum a government er kid a di uaisei el mei er kid. E a kmal sebechek el uase aika el history er a beluu a evolve. Omelek. Omelek. Sel de mkekerei el buik, a government er a di mle ngii el obechero. Sel obechero e ng mlo diak a rolel el kudmeklii me a government a mle ngii el mle mesebechakl er kid. Me ak kora di nguu el mo er isei e ng kirel usbechall a uldesuel, kirel tia kede mekerang er ngii e le a lsekum a rokui el tekoi a doruul, te discharge er kid, discharge er kid, discharge er kid. E kede mo er a point el diak doruul. Di kede mechedengkir kid el ua ikel melekoi. A lemacha a di mechedengkir tir me ng mad. Diak a delker er tir. Ak kora di kmu el uaisei e le a lsekum a government er kid a uaisei er kid e ng somebody gotta do something about it. Ng diak de bo er a lightning kuk. Ng diak me a teruich el bung er kid, me kede mo er kau, kede mo er kau. Ng diak, tia kid a lightning er a. Me a lak, ak dirk mlo medengei el sel aikel, tia kid el PGST el tax el kmal betok er ngii er a uchelel. A tia kid el tekoi er a ralm. Ak mla mo medengei el uase tirka el klou el siobai el mla dirrek el dab el ralm er tir. A dikea el harau le te di kmal offset a tax er tir. Ngikel a kos, o, tia kid el tekoi er a ralm, me a dengki, me a lease me a ikel rokui el ikal chelechang a di deduct er a tax er tir me ng diak el harau. Tir a PGST. Me ak mesa me chelecha kid a mo suffer kid el mo, a rechad er a beluu, me aikal mekekerei el siobai. Me ak kmal, ak mla invite er a merreder er a tax, me kom orrenges er ngii er a tutau er a klukuk, e le ak mo question er ngii. Ak mo me aikel form er a tax. Me ak mo mes, me ak mo, me chelecha tirka el ua Sorang me a ua West, me aikal meklou el kombalii, ng diak el harau er chelechang. Ng diak. O, me chelecha tirka el, ng diak a pil, o, buka. O, tirka el aikal mekekerei el siobai er a tkul a rael, me tirka el rechad er a beluu, te harau a 1 el basent. Ak di omdasu el tia el mera el mla mo klou, di ak mechiuaiu er ngii me ak mo, tia el mekerang e di mla kisa. Me sei kid a. I see. Right, ng ngar er ngii a tia kid. Mera el di tela el klebesei el mo er ngii a kid el, tia el games. Tiang el games a teblo el medal a competition. Ng ngar er ngii a competition er a games, dirrek el ngar er ngii a competition er a Belau, el compare er ngii er a ikal rokui el Pacific Island. Kid a chad er a Belau, diak kid a ngar er a uriul er aikal beluu, as far as klebekelel a beluad, me a service er kid, me a cleanliness er kid. Me a lsekum kede lose er a game, at least Belau, Belau, me sei, wow, Belau a mera el klebokel el beluu. Me ng, ak diak kuk di reminder er a rokui el obliil, me sei, please, clean up er kemiu. Ika kid el stray dogs, te ua techang a take care er aikei, kid el take care er aikei. Le ng, ak, tirke el, sel lorael a rechad el ochotii a bebil er sel omang er tir el kmal diak lungil tekoi. Me ng kmal kired el make sure me a beluad a clean, me a rael a clean, me a urerir er kid a clean, me a, you know, dochotii sel klebekelel Belau. Me a kid el hospitality er kid el mo er kuk tia el chad er a beluu, a di mesterir el mei er a siab er kid, me sei, hello, honey, mesterir a rael, mesterir a ungil treatment me a ungil attitude. Le ng at the end of the day, e sel lorael e ng soam a kot el ungil impression el oba el merael, sel ungil el service er a rechad er a Belau el milsterir a kmal ungil el friendliness. A ultek me sei, obo er a Thailand omorael e kede smile, le tiang a land of smile. A rechad a leko kmal ungil a rengrir a rechad er a Thailand el beluu. Diak kuk me de bo ta el bo de uaisei el mo er tirke el okiak er kid el mer a games. Ng diak de aikal state el order er tir el kuk order er a ta er a beluu el mo okiak er tir el klou el doruul er, me a kuk ta er a beluu. That's a good idea. Me a se er a, se ngera el, Festival of Arts, Festival of Arts. Releasing. I see. Ungil uldasu. Ia, kmal mesulang, ngak a ngar er a osisiu el mo er ngak me a Jackson, ngak a ngar er a tekoi er a sports. Sel kumes er kid, aikal host, a ngar er ngii a part er ngii, home court advantage. I see. Se kirel, ng diak el sebechem el, kid tia el omes er a basketball er a chelecha el taem e ng ngar er a Mad World er a end, e. Sel obo er a Minnesota te mo kats. I see. Sel obo er a Minnesota, Indiana ng mo kats. Sel obo er a New York e te mo kats. Se dibus er kid er a ta. Le ng kekerei a beluad me ng kede understand er ngii. Me tia el change er aikal school year a rengeleked me a klengar er kid el mo, me a chimo el kekerei, chimo el klou el tekoi a mla ungil, ng di ngak a kmal mekngit a choice er ngak sel lsekum kede host. E a last el bo de kldibel e kede remember er kid el rokui. A ki remo a ki rong me a 11 e le ng kede mlo 22. Oh, I see. Out of 25, 26. Kede mlo number 22. Er a chelsel sei a kluk er a kebesengei er a Sebadong e te mei a rengalek er a Belau el mo er a Taiwan. Practice. Me a, me kulengit er kemiu me bo de number 21 kung. E lak lemei el mer a beluad, el oiseksik a bdelud. Le ng, a lsekum a facility a ungil e kid a mo me a game, kede mo kautoketok el chimo el beluu. Ng di mo choit a facility er a bdelud. Le kid a kldmokl el kot el meduch el host. Me ak di soak a sei kid, me sel me kulengit er kemiu me ng diak di lengeleked a arrange er kemiu el family, me kemiu el rokui el chederir tirka el chad, mo olengeseu er tir e mesterir a moral support. Me a lousekool er a kurang, te kemiu a ngar er a blai el lousekool. Se er a omius, a rengar er a mesei me te mius, me a rau me te mius, me a reuang me te mius. Te ng mo kired el mo er sei kid el mo. Kom kmal mesaul el rokui, me kid el rokui kired el di mo meius e clean a beluad. Le ng 26 el country a lekong mo live stream er tia el rokir. Ng di uchei er a ki mo er a, el ak di ouchais er kid el rokui el uasei a kldemam er a Kambes a kmal mle accident. E te refer er ngii el mo er a Huiriping. Me ak kora di olengit er tirke el kuk viewers er a TMC el rokui el uasei, me ak osisechakl, doluluuch el kirel el mekedmokl a ikel miltemall el bedengel mo ungil, bo lsebechel el mei er chelecha el mereched el mei, le ng usbechall a rechad er a beluad er chelecha el sils. Me ngike el ta er a buik el dirk miltemall. Me ngike el ngelekel a George Rechucher, doluluuch el kirir. Accident happen. Di klengar er tir a meklou a belkul el mer kid. Kom kmal mesaul e mei er kid el rokui me sel mei el Sunday.